Blă blơ nau nây, tơlah may jêng Brah Krist, mbơh rah vah ăn ma hên. Wow. Gâp ăn ma păng nau rêh n'ho ro, păng mâu mra khât roh ôh. Jêh ri mâu lĕ geh bunuyh sŏk pêt păng bơh ti gâp. Mbơ̆ gâp jêng nơm têh lơn ma lĕ rngôch hŏ ăn jêh biăp nây ma gâp. Jêh ri mâu geh bunuyh dơi sŏk ntŭng phung biăp nây ta bơh ti Mbơ̆ gâp ôh. Gâp đah Mbơ̆ jêng nguay. Lo ai hăm bơ̆ gâp têh. Ai răk lor nau Bunong lor. Nau Bunong nê. I am the good shepherd. The good shepherd laid down his life for the sheep. Nau Yuăn nê. Ta là người chăn chiên lành, người chăn chiên lành vì chiên mà phó sự sống mình. Ok, lor ăn phung chroh he, ăn phung chroh he gŭ exercise đê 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 yơh. Tâo gah ăch bĭch. Ê lor he uănh jêh ri gâp dăn he mbơh sơm. Nhăm băt ndrel. Tâm bôk he uănh đê jêng lah Brah Yêsu jêng rmăk biăp ueh. Jêng lah bôk he uănh đê, Chúa Giêsu là người chăn hiền lành. Jêng lah he uănh đê. Yor ri ta nê lĕ he saơ jêh, jêng lah ăn dơ jêh lah jêng bơ̆ kơt ti păng hŏ răk jêh. Yor ri he saơ ta tâm tŭp lo răk hôm tơ đŏng. Tâm ƀon Yêrusalem geh nau rƀŭn têh ƀư maak lăp ngih brah mhe. Tâm khay nây jêng yan săl puh. Brah Yêsu hăn nsong jŭm ngih brah ta ndring Salômôn. Phung Yuđa gŭ jŭm păng jêh ri lah: Ndah nar kruanh nơm nti ăn hên mĭn blă blơ nau nây, tơlah may jêng Brah Krist, mbơh rah vah ăn ma hên. Nê jêng Yôhan jêh lah, gâp jêh trong prêh 24 nê. Yor ri he saơ ta mhâm ƀư dôl khân păng nhhơr ngih brah ri bơh, phung he gĭt phung Yuđa ri bơh. Phung Yuđa jêh ri phung Pharisi. Yor ri khân păng jêh ri mhâm ƀư geh rdâk ngih brah mhe tâm Yêrusalem. Rdâk mhe. Jêh ri mhâm ƀư Brah Yêsu păng hăn uănh. Uănh ta nê jŭm păng hăn, ta trôm păng hăn, đăng pa dih păng hăn păng uănh. Păng uănh mhâm păng uănh ta nê, he lah ka siê mhâm phung chroh Yuđa, khân păng chroh lĕ jŏ năm. Mhâm chroh phung Pharisi, khân păng lah chroh ma Brah Ndu. Yor ri Brah Yêsu păng uănh khân păng nhhơr ngih brah nê, he lah nhhơr ngih brah mhe nê, kơt mĭn lĕ oh nô ma kơt ti. Ngih brah ueh đŏng, kuŏng đŏng, khân păng ma kơt ti. Yor ri Yêsu uănh ta nê mhâm ƀư. Jêng lah phung ta nê, ƀaƀă mhâm ƀư, jêng lah khân păng mĭn, jêh ri lah ma Yêsu. Mĭn dơ jêh ri may đă hên mĭn, lah may Kon Brah Ndu mbơh rah vah. Yor ri Yêsu jêh ri trôh ta neh ntu aơ, jêh ri păng lĕ mbơh hôm nau nê. Brah Ndu Mbơ̆, jêh ri rŏng hô ngăn neh ntu aơ, jêh ri păng njuăl Brah Yêsu. Yor ri Yêsu păng dơi lah tâm ăp mông nar. Ƀiălah mhâm ƀư phung Pharisi, jêh ri phung Yuđa. Khân păng jêh ri mâu chŏk dơn Brah Yêsu, ê bơh. Khân păng lah chroh đŏng, jêh ri khân păng jêh ri mâu chŏk dơn. Jêh ri mhâm ƀư khân păng lah, jêh ri Yêsu nê, jêh ri kon Mari, Yôsep, ê bơh. Mâu di ta bơh Brah Ndu. Yor ri he saơ ta nê mhâm ƀư jêh ri mhâm may lah Brah Krist ăn mbơh rah vah ro, ăn hên gĭt. Nê lah Brah ăn rah vah ro. Ƀiălah Brah Ndu mâu ŭch, păng ŭch ta tĭng kon bunuyh, ma tĭng ndơ Brah Ndu ŭch. Yorlah Brah Ndu dja păng mâu geh tĭng ndơ kon bunuyh geh, ma tĭng Brah Ndu nơm ŭch. Kon bunuyh jêh ri mâm ƀư ŭch gay Brah Ndu. Nây yơh he say dja, phung Pharisi jêh ri khân păng mâm ƀư ŭch tâm rdâng ma Brah Ndu, ma Brah Yêsu. Yor ri he say tâm rdâng, tâm rlăch, tâm bol nau hô jêh tâm rlăch ta Brah Yêsu. Jêh ri bu ma nkhât Yêsu, oh nô. Ăt phung Yuđa đŏng, jêh ri ăt phung Pharisi đŏng, phung chroh đŏng, ê lah chroh ma Brah Ndu, ƀiălah khân păng mâu gĭt năl ôh Brah Yêsu jêng Brah Ndu, khân păng mâu gĭt năl. Yor ri nau chroh he nar aơ jêng mâm ƀư he klach ngăn, ƀiălah he mâu năl. He lah ơ gâp chroh đŏng, jêh ri mâm ƀư trêh Brah Yêsu jŭr văch mâu gĭt năl. Yor ri nau chroh he jêng mâm ƀư he klach ngăn. Yorlah păng mâm ƀư kon Brah Ndu, jêh ri kon nglay săk. Păng lah ji nuih nây: Ƀiălah khân may mâu chroh ma gâp ôh, ma yorlah khân may mâu jêng phung biăp gâp. Yor ri he say dja mâm ƀư phung Pharisi jêh phung Yuđa, khân păng mâm ƀư mâu di biăp gâp ôh. Tơlah Yêsu jêng nơm chiăp biăp tơlah. Nây jêng lah păng ntât he jêng biăp, nar aơ he jêng kon bunuyh he nhhơt nhhang, jêh Brah Yêsu hăn joi he, gay ma tâm rklaih he. Yor ri jêng lah phung nây mâm ƀư mâu gĭt năl ôh Brah Yêsu. Khân păng mâu gĭt năl. Brah Yêsu mâm ƀư păng ji nuih ngăn, ndơ mâu gĭt năl. Tâm nau Yuăn tâm ban đŏng: Ngài tức giận cho những ai không tin Ngài. Păng mâu geh nau chroh ma Brah Ndu. Nhưng các ngươi không tin ta, vì các ngươi chẳng phải là chiên của ta. Yor ri he say khân păng jêh ri mâm ƀư mâu iăt Brah Yêsu. Jêh khân păng mâu chroh ma Brah Yêsu. Jêng khân păng mâu di biăp Brah Yêsu, Brah Ndu. Khân păng jêh ri mâm ƀư ŭch tâm rdâng, jêh ri Brah Ndu, ma Brah Yêsu. Yor ri he say dja mâm ƀư geh Brah Ndu ji nuih ngăn, păng ji nuih. Nar aơ tâm ban đŏng, jêh ri ŏk jêh ri ê kơp jêh ri chroh ma Brah Ndu jêh ê jêng mâu gĭt năl Brah Ndu. Nar aơ tâm ban đŏng, tơlah he chroh ma Brah Ndu, jêh ri he mâu gĭt năl Brah Ndu. Jêng nây du ntil nau mâm ƀư, nau rngot nây. He kơp he nơm chroh ƀiă mâu gĭt năl. Mâm ƀư he lah mâu gĭt năl Brah Yêsu nây, oh nô. Yorlah phung Yuđa nây jêng mâm ƀư biăp nhi. Jêh ri khân păng gĭn nglay săk, jêh ri khân păng ŭch ndơ ta neh ntu. Yor ri trêh khân păng mâu gĭt năl Brah Yêsu, khân păng mâu gĭt năl. Ma Brah Yêsu lah gâp jêng nau ang ta neh ntu, tơlah khân may gŭ tâm gâp khân may jêng nau ang. Tơlah he gŭ tâm Brah Ndu, jêh ri mâm ƀư, jêh ri he tĭng nau ngo. Jêh he ê hŏ gŭ tâm nau ang. Yor ri he say tâm phung Yuđa nây mâm ƀư, khân păng hôm e rêh tâm nau ngo. Khân păng kơp chroh, khân păng hôm e rêh tâm nau ngo. Rêh tâm nglay săk. Rêh tĭng neh ntu, ê hŏ rêh tâm Kôranh Brah. Yor ri khân păng mâu gĭt năl ôh Brah Yêsu. Khân păng kơp chroh jŏ năm. Jêh khân păng hôm e tĭng ndơ he nơm ŭch he lah. Mâu geh tĭng ndơ Brah Ndu ŭch. Yor ri khân păng jêh ri gŭ ndrel Yêsu mâu gĭt năl. Mâu gĭt năl Yêsu jêng Brah Ndu. Yor ri tâm ban đŏng jêng phung chroh he nar aơ tâm ban đŏng, tơlah he gŭ jŏ năm. He kơp he nơm chroh. Ƀiălah trêh he mâp Brah Yêsu, jêh he mâu gĭt năl. Nê du ntil nau he rngot nau chroh he. Nâm bu phung Yuđa, nâm bu phung Pharisi a. Yor ri he say Brah Yêsu jŭr neh ntu a, jêh ri păng gay ma rklaih kon bunuyh he. Yorlah kon bunuyh he nhhơt nhhang, roh rai, nâm bu biăp, jêh ri Brah Ndu ŭch, jêh ri gay ma iăt he, gay ma tâm rklaih he. Yor ri he say dja jêng khlay ngăn, jêh ri Brah Ndu ăt păng ji nuih. Nar aơ tâm ban đŏng, phung ê mâu chroh ma Brah Ndu, phung ê tâm rdâng ma Brah Ndu, jêh ri mâm ƀư nau ji nuih Brah Ndu hôm gŭ tâm păng. Ƀiălah phung chroh ma Brah Ndu, tông Brah Ndu, jêng Brah Ndu mra ma. Brah Ndu jêng prăp ƀon hađăch Brah Ndu ma phung tông bâr. Nây he saơ tâm Yêsu Păng nti lah ta jêng khlay ngăn, jêng Păng uănh ka chiêng, phung chroh nanê̆, lam phung chroh mâu nanê̆. Păng uănh tâm nhih brah, phung Yuđa tâm ban, phung Pharisi. He saơ phung nê ƀư rĭng, nti ƀă nô. Khân păng ƀư rĭng, nguay jê̆t khân păng rĭng, nau mbơh sơm khân păng rĭng. Ƀiălah nau ƀư nê ƀư ma păng nơm, ƀư đah nglay săk, jêh ri ƀư ăn ma bu say. Nây he lah khoe khoang, jêng lah khoe khoang, jêng lah quảng cáo, moh ndơ khân păng geh, jêng lah quảng cáo ro he lah. Nê jêng lah nau chroh khân păng, khân păng chroh, jêh ri khân păng đến nỗi mâu gĭt năl Brah Yêsu. Nê jêng nau chroh he tâm ban nây. Tơlah he mâu gĭt năl nau nây mâm ƀư, he ntôn lah ti, jêng mâm ƀư đah Brah Ndu jêng têh. Jêh ri he trôk vay, he gŭ tâm nau ngo. Tơlah he gŭ tâm nau ngo, jêh ri he mâu gĭt năl nau ang. He mâu gĭt năl. Jêh ri he gŭ tâm nklang n'gul, vay Yuăn ti lah nê. Tơ Yuăn lah: Gần mực thì đen, gần đèn thì sáng. Tơlah he gŭ tâm, he lah tâm ŭnh nê ƀă, he ang. Tơlah he mâu geh gŭ tâm ŭnh, he gŭ ƀă đah ŭnh ri, he mra ngo. He mra ngo. Jêh ri he kơp he nơm chroh, ƀiălah he rêh tĭng neh ntu, rêh tĭng nglay săk. Jêng he gŭ tâm nau ngo. He kơp he nơm jêng nau ang, ƀiălah Brah Ndu kơp he gŭ tâm nau ngo. Yor ri tơlah he chroh kơt nây mâm ƀư, he jêng mâm ƀư rngot ngăn. Nây jêng Yêsu pô ŭch nkah, jêh tâm phung chroh, tâm Yuđa, tâm phung Pharisi. Jêh ri he saơ nơh tâm ndrom săt Yôhan đă. Yôhan kô̆ 8 ndrom 12. Brah Yêsu lah đŏng ma phung ƀon lan: Gâp jêng nau ang ma neh ntu. Bu nơm tĭng Gâp mâu mra hăn tâm nau ngo ôh.